في البلد الجديد لنا ده. SPLA ويي. SPLM ويي. مواطنين بتاعنا كله ويي. ده طبعًا ده كلنا، نحن شاركنا فيه. الزول كان ما شارك في التحرير، لسه التحرير ده is continuing. تحرير يعني ما انتهى. في تحرير من القبلية، لازم نشيل قبلية برا، ده عدو. نشيل تحرير من الكراهية، ما نكره بعضنا البعض، نشيله برا، نحب بعضنا البعض. من الفقر، from poverty، عشان نكون غنيانين، لازم نشتغل عشان يكون عندنا قروش. تحرير من الجعان، الجوع لازم يفوت، ما بفوت ساكت، بطرده، شوف عصاية، سوط، دق، جابات تو خليه يجري. برضو من الجهل، عشان كلنا لازم نمشي لمدارس. وأنا مبسوط، عيال كتير في بور، في جونغلي، هم في المدارس. وناس كبار برضو ماشيين ل Doctor John Memorial University of Science and Technology، ماشيين دفق هناك تعليم، لأن تعليم